Inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Ustaz. Iya. Senna nipantamai minne bulang Rumallanga. Iya. Apa je parallu nipersiapkan bokong-bokong supaya dalam menyambut bulan suci Ramadan anjo rannua sicocoki injo siagang niaka nipataja. Iya. Iya. Jari, ya, sebelum nipakasingara' kinne, nipaungi sambaluka yang mau menonton di Facebook fanpage, bisa dibuka di fanpage Ashar Tamanggong. Iya. Ya, ada di situ dan jinne dengan kudung, kudung restorasi itu apa? Warna restorasi kucing. Jadi, nagangi. Bajiki di sikolata deh, jadi SMP 5 lah nih. Ya, SMP apa sih, Nyara? SMP 5. Ya, lah nih, bajiki. Le'ba'mi. Oh, le'ba'mi. Sudah diresmikan. Oh, diresmikan juga karena pencanangan renovasi. Peresmian rehabilitasi atap. Iya. Ka le'ba'mi nibajiki. Ya. Alhamdulillah. Iya, jari yang pertama, ninjo biasa doa nibaca punna antama bulan Rajjaka, iya, ini, karena Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ramadan. Ya Allah, kisarea barakka' ri bulang Rajjaka, kisare tonga barakka' ri bulang Sya'banga, nakipasibuntulu laloa siagang bulang Rumallanga. Tentu nia' kuta'nang, ngapa bulang Rumallanga na tena nikana kisare tonga barakka' ri Rumallanga? Iya. Sangngiji barakka' nipala' bulang Rajab, Sya'ban. Ramadan tenamo nanikana kisarea barakka'. Kenapa? Karena anjo bulan Rumallanga memang bulannya yang berkah. Iya, iya, iya. Jari nai-nai tau nrapika antama ri bulan Rumallanga, otomatis dia mendapatkan berkah. Gappami injo ri barakka'na nikanaya bulan Rumallang. Iya. Sehingga, insya Allah, punna ketemuki Ramadan, ya, nasero maki barakka'na. Iya. Cuma, sebelum antamaki anggappa injo barakka'na bulan Rumallanga, tangkasi memang injo rolo la naoloa barakka'. Iya. Jadi, nia' lebaraki denjinne lamangea ammuppulu mandike. Tantu ngerang kantong-kantong atau karanjeng. Iya. Lamae muppulu. Tapi anne karanjengku rassi tai, kotoran, ya, tai tedong, tai japu, na ra'masaki injo. Iya, tantu nyani tantu. Kuerammi, tena na, kuerammi mae ri tanaya. Muppulu mandike, tena nakutangkasi. Iya. Langsungji kupanaung mandikea ri karanjenga. Jari anjo mandike tangkasaka, antama'na ri karanjenga, gilingi ra'masa. Ra'masa. Iya. Kattallaka tai tedongi, tai jangangi. Bateko kunjo pattille-tilleng kanero mandike na tena tau ero. Tentumi. Ya, ka rassi. Ka rassi tai. Ya. Kammaminjo, tamaki ri bulan Rumallanga, langgappaki barakka'. Langgappaki pammopporo'na Allah Ta'ala, langgappaki pappakabella battu ri pepe'na naraka. Tapi anne lantamaka rassinjipi kotorang. Maka kabusu anjo nulanynying antamaka ri katte, giling tongi ra'masa. Oh. Iaminjo na sebelum datang Ramadan, bersihkan dulu. Iya. Ya, tangkasi rong kalea. Misalnya, tangkasi kalenta battu ri sipa'-sipa' appa'ruaya ri Karaeng Allata'ala. Nasaba' nia' anjo se're haddese', ketika nisfu Sya'ban, ri allonna Sannenga ri subangngi. Bangnginna nisfu Sya'ban siagang allonna nakana Karaeng Allata'ala, nakana Nabita, kabusu' atanna Allata'ala nipammopporang ngaseng. Kabusu' atanna dosaya, iya, passangali ruaya kelompo'. Iami antu tau pa'ruaya ri Karaeng Allata'ala siagang tau simusua paranna rupa tau. Oh. Male. Jari nai-nai tau simusu paranna rupa tau, tena nantama' jori' ri kelompo' tunipammopporang anne sebelum Rumallang. Iya. Jari sitojenna anjo halal bihalal, bajiki nigaukang ri kamma-kammaya anne. Maeki ri balla'na taua, iya, kitalipongi, sibuntuluki atau kirim pesan. Iya. Pammopporanga'. Jadi kita saling memaafkan sebelum dipantamai Rumallanga. Nah, itu yang kedua, terutama poin ri bija kaminang a'reppesetta. Iya. Tutoata, sari'battanta, matoanta, mintunta. Ini semua perlu diperbaiki, persiapkan dengan bagus, jangan lagi ada masalah. Nah, kemudian dosata ri Karaeng Allata'ala. Iya. Kita dengan banyak istighfar, banyak bertobat. Saba' lanipantamai anne bulang lanynyinga, baji'ki antu punna lanynying memang. Iya. Kalea ntama' ri bulang malanynyinga, jari battu ntama' nipoles mami. Iya. Nasaba' punna lailalang paki ri bulang Rumallang, nampa paki lanigoso'. Le'baki nigoso' nidempoloki, le'baki nidempolo nikalotori, nampa nipilos, nampa nigoso', sallo dudui. Lappasaki Rumallanga, tenapa katte jekkaleku. Iya. Mingka punna tangkasa' memammo, begitu masuk Ramadan, dia tinggal dipoles sedikit, cilla'mi. Iya. Ya itu. Tapi Ustaz, iya, nia' anne kutana nakana, iya, bagaimana mi kalau tidak sempat kita baca itu doa di bulan Rajab, iya, na baru pi kutau bilang ada padeng doa seperti itu di bulan Sa'ban ini, iya, apakah tetap kubaca anjo rioloa atau nia' doa maraengang, khusus Sa'ban dan Rajab? Boleh, karena teks hadisna anjo, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kibacami saja utuh. Oh, iya. Tapi kalappasai bulan Rajaka, coba kikana denjinna kisare a'barakka, kisare a'barakka ri bulan Rajaka, bulan Sya'ban. Iya. Nai'ki laporanna nai'. Ih, coba ceki beng ri bulan Rajaka rodong, gappaji anjo barakka' tena. Sare. Oh. Jadi tidak apa-apa menyusul, iya, karena keberkahan. Jadi tetap kita baca, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." Tapi punna nia' tau rong kana sanginja nakke ka bulan Sya'ban mi, "Allahumma barik lana fi Sya'ban," ya tidak apa-apa. Tapi seandainya dibaca lengkap, mudah-mudahan dengan itu barakka' nigappa ri bulan Rajab tetap menjadi sempurna. Iya. Iya. Baik. Dibaca SMS kan, iya, Ustaz? Kesingkatan, salle tayang Deng Jarre. Kane kene foto Deng Jarre. Oh, iya. Nakana, "Assalamualaikum, Baruga Sipakainga', Pak Ustaz." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakana, "Apakah orang yang super bahagia yang menyambut bulan suci Ramadan termasuk orang yang mendapat hidayah?" Iya. Terima kasih, sehat ki siparua. Iya, terima kasih, Deng Jarre. Foto, Deng Jarre. Iya. Tenamo ne pamangea. Foto Deng Jarre sari'battangi mae jikko Deng Puli. Iya. Ya. Jadi nakana memang Nabita dalam beberapa riwayat, "Man fariha bidukhuli Ramadan, faqad harramallahu jasadahu 'alan niran." Iya, iannamo tau rannu nyawana, iya, nalanri nia'na lantama' bulan Rumallanga ri ia, harangi bakkena batangkalenna, jasadnya disentuh apinya neraka. Jadi itu gembira. Tapi, iya, tena nakkulle langsung nitampa sereng, karena yang penting rannui taua. Iya. Parallu rong nikuta'nang rannu apa? Ternyata yang dimaksud adalah rannui atinna, nasaba' lassibuntuliki bulang pammopporoka, bulang ampa'lappi-lappiai amala'na, pahalaya, pahalana amalaka, bulan yang membuat Allah menurunkan rahmat kasih sayang-Nya yang begitu besar. Iya. Tengka nangapa lagi rannu? Ya, rannu ya karena baluki sittau cendolo. Jadi, rannuna ini karena rannu hatinya. Iya. Bukan karena rannu urusan dunia saja. Iya. Begitu. Jadi, mari kita bergembira. Termasuk tidak dianggap itu bagian dari hadis ini, bergembira menyambut Ramadan dengan lampai minggu terakhir. Itu tidak dianggap. Iya. Jadi, yang suka pigi hura-hura, jumari Tanjung Bayanga, ri Bantimurung dan sekitarnya, jangan maki. Iya. Lebih bagus kita bikin acara saja di rumah, syukuran atau pengajian, atau baca zikir dan doa. Iya. Di tanggal 11 nanti, jangan maki ikut-ikutan pigi buang-buang fisik, buang tenaga, apalagi menjelang bulan Rumallang anne, justru lebih baguski punna nipakajai injo sikkiritta. Nipakajai, nipareppesi kalea ri Karaeng Allata'ala, iya, perbanyak kita doa. Iya. Iya. Kammanjo Deng Jarre di. Deng Ngerang siagang Deng Taca ri Ballappoea. Iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga'. Nakana, Ustaz, nakke le'baka, apa nih? Nakke le'ba' nijo'jo' jari imam Maghrib. Iya. Pangumpu pertama kubaca surah An-Nas, iya, pangumpu kedua surah Al-Falaq. Iya. Ada teman jamaah ngotot nakana, "Salai pangumputta, Deng Ngerang." Baru dia cerita sama tetangga. Jadi saya, apa nih? Jari kukana, "Ngapa natiai katte imam?" Iya. Bukan bacanya yang salah, cuma urutannya. Iya. Iya. Jari tena nasala, cuma tabbale'na ji. Iya. Ya, kemudian tabbale'na injo tidak mempengaruhi batal atau assana injo sambayang. Tetap ji assa. Iya. Cuma sibaji-baji'na injo, sibaji-baji'na punna nibaca injo pangngumpuka berurut. Iya. Battu rate naung. Iya. Ya, jari punna Qul a'udzu birabbin nas na Qul a'udzu birabbil falaq ero' nipare' pangngumpu, maka Qul a'udzu birabbil falaq rakaat pertama, Qul a'udzu birabbin nas rakaat kedua. Ya, begitu. Jari tena na nibaleki. Iya. Karena Qul a'udzu birabbin nas rong nampa Qul a'udzu birabbil falaq. Cuma sibaji'na punna nia' imam kammanjo, teaki ri dallekanna tau tegur. Nenjinne. Iya. Kan, "Oi, oi, Pak Imam, salaki sombaing." Bisi-bisiki. Carilah tempat atau momen yang kira-kira, iya, tena nanicini'ki ri taua, sehingga tena namate siri' ri paranna rupa tau. Iya. Iya. Nampa tea tokki langsung tong kana, "Oi, sala carata mani." Iya, siapa tahu kodong tau beru. Iya. Eh, ngapa nakana ngapa? Karena inakke nusuro. Iya. Ya, kammanjo nia', ya, apaka pissampulo bengki anne? Teai nai' pila nisuroi karena bajiki pakeanna. Iya. Batik keris. Iya. Pamaraenga kan batik ladingji. Iya, iya. Jadi nisuroi nai'. Nakana, "Teaki, teaki, teaki biasa," nakana, "Cakku sengkanukunna anne." Ya, nai'mi jari le'baki maca Fatihah, salloi. Karena Fatihahji napele'. Sallo-sallo anjo pikkiri' sikali, baleki mae ri boko nangapa. Bukanna memang tau nakke suro. Apa pi inne lakubaca punna kamma monne? Jari, tidak sembarang itu menjadi imam. Iya. Ya, harus minimal bajiki bacana, sara' bacana, karena nanipilangngeri ri boko. Iya. Kecuali punna sambayang lohoro' na asara', tena. Pas jadi sampai kata masalah. Dia, tena jadi kalangera. Tena jadi. Tidak dijaharkan. Biarlah ada, kalau tena pa nabanyak bacaanta, nakero' imang spesial maki katte, imang lohoro' siagang asara'. Iya. Iya. Atau punna disuruh ki kana, "Temo ko, temo guru, lohoro'pi." Lohoro'pi. Sake, lohoro'pi atau asara'pi. Iya, untuk menghindari, iya, kalau niat tanggapan Iya. Salah. Baruga Sipakainga', assalamualaikum, Ustadz, dengkinne. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pencerahannya tentang Nabi Nuh, nabi pertama di dunia, dan tentang Borak, apakah sama persis gambarnya yang dijual di toko? Terima kasih. Battu ri Rasuli Hasan di Borong. Iya. Iya. Kan injo Nabi Nuh, nabi kedua sesudah Nabi Adam. Iya. Tapi kan Nabi Adam ini SK-nya diterima di surga. Jadi, di dunia ini nabi yang pertama dilantik dengan SK-nya Allah adalah Nabi Nuh alaihissalam. Iya. Tapi tenaja na'jari soal, jari siapa yang lebih utama ya? Tentu punna nibaca injo ri Al-Qur'anga, "La nufarriqu baina ahadim mir rusuli." Tidak ada perbedaan antara nabi satu, nabi lain. Jadi, ya, tidak boleh bilang ada yang lebih super. Ya, cuma memang dalam beberapa keterangan Nabita karena dia penutup, iya, dan beliau bergelar Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pemimpinnya para nabi dan rasul. Iya. Jadi begitu, Pak Rasuli Hasan. Hasan. Kemudian yang kedua, Burak. Burak ini kendaraan punna menurut haddese'na Nabita, Iya. lompoangangi na keledaia. Ya, keledai itu kan kambing, keledai, kuda. Iya. Kemudian ca'diangangi na kudaya. Jarang, jadi antara keledai dan kuda. Sitaba-tabai nibai tena nangngabbe sessa tawang ngambi'. Iya. Tapi tena tonna lante bangkenga. Jadi memang dia stabil, standar. Iya. Kemudian bagaimana bentuknya, kalau Nabi digambarkan itu, kakinya itu punna a'jappa injo wattunna Nabita ni nadongkoki injo buraka, punna tunggengi la'bi bangkeng dallekanna. Iya, iya, iya. La'bui. Punna ngambiki la'bi bangkeng ri bokona. Iya. Jari tena nale'ba' acconga injo dongko'na buraka. Oh. Lapparaki terus. Iya. Kaya nattunggeng bangkeng rallekanga naung, jari tetapki stabil anjo lapung burak. Bagaimana modelnya kan dia biasa gambar di kalender. Iya. Kapang tidak sama. Ya, tidak pasti mi, tidak pasti mi, tidak sama, tidak persis, karena yang melihat burak malam itu adalah Nabi. Iya. Jadi yang membikin gambar itu hanya imajinasi kira-kira kammanne, iya, kammanne bentu'na. Ya, begitu. Jadi, iya, kita harus yakini berbeda yang digambar karena waktu itu belum ada foto. Iya. Kali dia mau handphone. Ah, selfie tau. Itu Nabita. Jadi tidak ada, tidak ada pi handphone itu waktu. Jadi tidak ada. Jangan nonton selfie. Kalau selfie ya. Tidak ada selfie, tidak ada, tidak ada gambar. Iya, iya. Dan memang dilarang kita, khusus Nabi dan jinnya, iya, dilarang menggambar. Oh. Meskipun ada orang yang pernah bermimpi ketemu Nabi, iya, tetap dia tidak boleh bikin gambar sesuai yang dia lihat di mimpinya. Oh, ya, Nabi, iya, itu tidak boleh dibikin gambarnya, termasuk karikaturnya. Iya. Maka kalau ada orang bikin karikaturnya kayak kartun apa, itu langsung dihujat, iya, dilaknat. Iya, begitu. Iya, baik. Jadi, terima kasih untuk Pak Rasuli Hasan. Hasan. Iya. Kita ke Ibu Sinar ri Barawaja. Assalamualaikum, salam Baruga Sipakainga'. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, iya, batasnya puasa Senin Kamis, iya, bulan ini. Memang ada ditemukan keterangan di jinne, "Idza baqiya nisfu Sya'ban fala tasumu." Kalau tinggal seperdua atau sudah masuk bagi duanya bulan Sya'ban, nisfu Sya'ban, maka janganlah lagi puasa. Itu keterangan itu, keterangan hadisnya berlaku bagi orang yang sebelumnya tena mentonna le'ba' puasa. Iya. Lanapa'jarinne menjelang Rumallangang di bulan latihan. Jadi puasa-puasa nampa tau tale'ba' sebelumnya. Iya. Maka kata Nabi, "Jangan, gappa bawangko ri latihannu drop." Iya. Nah, antama ri pertandingan, tenamo nakkulle bergerak. Jadi yang tidak biasa puasa, mau mulai sekarang jangan maki puasa, persiapan fisik. Persiapan jadi makan makanan bergizi, banyak istirahat. Tapi bagi mereka yang sudah rutin puasa Senin Kamis, dan ternyata selama anne puasa tena tonja anu, tena tonja gangguan. Iya. Malah maraeng nakasia' punna tena napuasa Senin atau Kamis, teruskan saja puasanya. Iya. Ya, diteruskan. Iya. Atau yang sering puasa Daud, iya, teruskan saja. Iya. Sampai hari terakhir bulan Sya'ban tidak boleh puasa. Iya. Karena ada namanya puasa wisal. Puasa yang bersambung antara ujung Sya'ban dengan awal Ramadan. Itu dilarang. Oh, iya. Jadi punna 30 anne bulan Sya'ban, maka hari ke-30 itu tidak boleh puasa. Iya. Ya, jadi istirahatki anne alloa, punna lattarawe sinampe' taua,